In tapâdje, un tapage. Au nût, i gn-a du tapâdje. Le soir, il y a du tapage. Ène tôte, une tarte. Dji wè voltî l' tôte. J'aime la tarte. In moncha, un tas. In moncha d' fumî, un tas de fumier. Ène trintche di pwin, une tartine. Dji mindje trwès trintches di pwin. Je mange trois tartines. In fouyon, une taupe. Dj'é vèyu in p'tit fouyon. J'ai vu une petite taupe. Ène vènéye, une senteur. Qué vènéye dins l' cûjène. Quelle senteur dans la cuisine. In prétchâdje, un sermon. El prétchâdje du curé. Le sermon du curé. Ène loke à r'lok'ter, une serpillière. Èle ès' chève d'ène loke à r'lok'ter. Elle se sert d'une serpillière. Ène mèskène, une servante. Dji n' seû nén s' mèskène. Je ne suis pas sa servante. In chèrveû, un serveur. El chèrveû m'apôrte ène jate. Le serveur m'apporte une tasse.